Msăp tŭ đêm rap niu tơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, msĕ si trang mạng dŏ phung cộng sản, ñu blŭ, ñu lač, msĕ si đăng tải video dŏ Y Quynh Bun Dap, ñu lač dŏ chiêu trò bôi nhọ, phá hoại khối đại đoàn kết dân tộc. Snăn jih klei anăn dŏ anăn jing knŭk kna cộng sản lač hmei jing kah nam pha djuê, Y Quynh Bun Dap, Y Pher Dre, Roni Ban, Y Thañi Ban, ƀiădah dŏ anăn ơ găp anei ñu pul, brei Y Sim Min nik dlăng nik. Si ngă hmei chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc, hmei bôi nhọ knŭk kna cộng sản Việt Nam. Mâo mâo ôh. Kyua ya ngă, msĕ kun ƀăng video anăn lĕ, jing drei ƀuh Yuăn klin, plah mă lăn ala êa djuh, anak Đêga ala tăp ngư čiăng drei msĕ si ti xã Ea Pôč, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Snăn kun ƀăng video anăn hmei mâo mâo tŭ nao pai. Đảng viên xã Cư Né, Lục Duy Phương là chủ tịch xã Cư Né. Huyện Na Rê, găp djuê drei, đã đưa một số, gọi là dự án về đây để ra hết đất của chúng tôi lại. Để cướp. Đây là đồng bào dân tộc chúng tôi đây. Đứng xin đây nè. Đứng lên cầm cái này này. Nhảy xuống cây đó. Đưa một số là dự án ở mấy cái ông mà là làm đường này, mở đường, múc đường, múc đất của tôi đây. Để cố tình cướp đất của gia đình chúng tôi đây. Hmei jing phung msĕ si kah nam. Thằng Lục Duy Phương á, chủ tịch xã Cư Né này, nó đưa công an này, nó đứng ngày đêm đứng canh này để bảo vệ thôn cho nó. Hmei giữ đây để mà cướp đất của chúng tôi đây. Đồng bào dân tộc ở đây đây. Klei êngiê, klei čiăng klei hdĭp tăp mđơr plah plah. Đó, nó cố tình cướp đất của đồng bào dân tộc chúng tôi. Nam pha djuê. Hmei čiăng Yuăn dưi mă bruă hlăm văn phòng cơ quan luật pháp. Êđê dưi mă bruă hlăm văn phòng cơ quan luật pháp. Msĕ mơh. Hmei čiăng, tơdah Yuăn ñu mâo msĕ si knŭk kna. Êđê, hmei mâo knŭk kna mơh hmei čiăng. Tơdah Yuăn ñu mâo phản động, Êđê drei mâo phản động, phản động Êđê ñu msĕ mơh hmei čiăng. Hmei mâo kah nam pha djuê ôh, ơ cộng sản Việt Nam. Snăn kơ klei hmei wưh kâo hmei, klei hmei čiăng leh. Ya ngă. Lăn ala êa djuh ih plah mă leh anăn lăn anak ênuk hmei ih mă krư̆ msĕ si ti hruê 20 ih sĭt mâo niê krư̆ pă thŭn. Ƀiădah klei anăn jing kơ klei ih tŭ juă, kơ klei ih ngă pai. Mâo msĕ si êdei ôh. Ƀiădah ti klei ih hmâo anăn čiăng kơ klei ih niê klei đăo. Leh jih dah thŭn dah dôk pơpă. Kơ klei msĕ si ih ngă jhat ƀai, ngă lu ƀuôn sang ala Đêga. Tăp ngư čiăng. Snăn kơ klei ih tŭ. Msĕ mơh, ênuk lăn ala 40 hectar anei, 40 hectar. Ƀiădah plah mă ih brei kơ Yuăn klin ih. Snăn anak Đêga, čiăng tăp ngư hmei, ur čŏk ur hia, mâo mâo lu tăp ngư mă. Snăn, ih lŏ ba khan dơ̆ng. Ih lŏ ba sô, ih lŏ ba lu mta. Nó đưa 200 công an đến đây. Nó lùa cho chúng tôi ra ngoài đường, nó kêu ra ngoài đường. Đó, để nó cướp đất của chúng tôi, nó phản động, nó bắn lên như vậy đây. Đây, một đảng viên của xã Cư Né, Lục Duy Phương, chủ tịch, cố tình cướp đất chúng tôi. Mà để phản động bắn lên như vậy. Nó đào hết đất của chúng tôi như vậy, nó đưa thôn về nó đào như vậy đây. Nó đưa hết thôn về nó đào trên mảnh đất của chúng tôi như vậy đây. Đó, nó đưa vào là những cái người mà ở Sài Gòn, công ty Sài Gòn về mà ủi đất của chúng tôi, phá đất của chúng tôi như vậy, cướp đất dân tộc như vậy. Đây, mọi người coi thấy thế nào đây, mọi người coi thế nào đây? Đất của chúng tôi, chúng tôi gỡ ra nó nói chúng tôi là vi phạm. Chúng tôi vi phạm chỗ nào đây? Đất của chúng tôi, nhà nước nó cắt cho chúng tôi mà nó nói chúng tôi vi phạm. Nó phá nhà, nó phá nhà chúng tôi ra. Nó phá hết nhà chúng tôi ra. Nó phá nhà chúng tôi. Yuăn plah mă lăn ala êa djuh, Yuăn mă krư̆ đăl, Yuăn bi mdjiê anak Đêga. Nó mang tàu đến để nó làm như vậy đây. Nó làm hết đất vườn của chúng tôi như vậy đây. Đó, mọi người coi coi, đấy, nó cướp trắng trợn như vậy đây. Đó, nó lấy cướp hết đất của chúng tôi, nó lùa chúng tôi ra đường. Nó đuổi hết con cái, con cháu chúng tôi ra đường để nó phá nhà. Nó đốt nhà chúng tôi. Ñu ur krao msĕ si công ty cà phê Phước An ngă jing lŏ mă wĭt lăn ala anăn. Tôi mong chủ tịch nước cứu dân đồng bào chúng tôi. Hiện nay trời mưa gió, con cái con cháu tôi không có nhà ở. Không có tiền trả tiền nhà cho người ta. Chúng tôi phải mua bún ở. Snăn ñu čiăng kơ mâo dưi thuê ôh, mâo dưi ngă ôh, ñu mă kơ knŭk kna. Mà con cháu chúng tôi khổ cực như vậy, không nhà không cửa, không đất không đai, chúng tôi sống bằng cái gì? Mà người đồng bào chúng tôi là sống bằng nghề nông. Mà cướp hết hai lần rồi, một lần cách đây mười mấy năm là cướp một mảnh rồi. Còn một mảnh 6 sào là cướp nốt. Chúng tôi sống như thế nào đây? Hỡi Chủ tịch nước ơi! Ông Mê ơi! Ông Mê, bí thư tỉnh ơi! Ông Mê cứu dân tộc chúng tôi! Ông Mê ơi! Chủ tịch nước ơi! Ông bí thư Mê ơi! Ông Mê, bí thư của tỉnh! Xem xét như thế nào đây mà để cho huyện và xã lộng hành như vậy? Ông Y Mê ơi! Ông Y Mê! Ông Y Mê, bí thư tỉnh của Đắk Lắk không? Mà để cho bọn nó làm như vậy. Đại biểu Quốc hội tỉnh Đắk Lắk đâu mà để cho bọn chúng lộng hành cướp đất của chúng tôi? Đại biểu Quốc hội tỉnh Đắk Lắk đâu mà để cho bọn nó cướp đất của chúng tôi như vậy? Ông Y Mê, ông Y Mê đâu rồi? Ông Y Mê đâu rồi mà để cho bọn nó cướp đất của chúng tôi như vậy đây? Đại biểu Quốc hội đâu rồi mà để cho năm chủ tịch xã cướp đất của chúng tôi? Ông Y Mê, đại biểu Quốc hội tỉnh Đắk Lắk, tại sao lại cho năm chủ tịch xã cướp đất của chúng tôi? Ông Y Mê! Ling khan krông, nao bi kdơ̆ng kơ ƀuôn sang. Nao plah mă lăn ala ñu drei. Ba asâo bek rê, ba phao tuan, msĕ si công an đang lĕ ra, djŏ snăn ôh. Nuk ba phao tuan, nuk ba asâo bek rê, ti ƀuh leh. Hlăm nuk rơbĭ blah ngă, dua nah klei ktang dơ̆ng klei ktang. Phung phao hdăng phao, asâo hdăng asâo. Bi anei, pioh msĕ si djă phao, pioh mnah kơ Đêga ala dap kngư ti čiăng. Djă bek rê, kăp nao bi kĕ. Phung mnah kơ Đêga ala dap kngư ti čiăng. Snăn hĕ, nuk đại đoàn kết anăn hĕ. Snăn hĕ klei wah hôm tô. Knŭk kna cộng sản Việt Nam. Kâo dôk mĭn klei anăn ka djŏ. Klei anăn jing diih hriê ktư̆ juă plah mă lăn ala. Mnah kơ Đêga, mnah kơ Đêga ti čiăng. Ih ba phao, ih pioh mnah kơ Đêga hmei. Ih ba asâo, ih pioh bi kĕ, mnah kơ Đêga hmei. Snăn jih hŏng klei ih tŭ hmei. Ih lač hmei, ƀuh ñu ih. Hmei chia rẽ khối đại đoàn kết. Hmei đăng video anăn, ih lač video hmei luar. Ƀiădah, klei ƀuh anăn. Djŏ mơ̆ng công an ih. Djŏ mơ̆ng quân đội ih. Snăn roh klin cộng sản Việt Nam. Brei ih dlăng. Hmei ƀu mâo luar, msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn, drei ƀuh lu snăk. Lu snăk kơ anei hĭn. Đa đa si ngă, ñu ngă, ñu mă bìa đỏ ih, msĕ si ti huyện Čư̆ Mnga. Leh ñu mă bìa đỏ ih, ñu brei hĭ ih ƀiă. 50 triệu, 100 triệu, 200 triệu, 300 triệu. Leh dŭm pluh boh hŏ ñu blei lăn ih ñu lač. Leh ñu brei dŭm anăn ñu mă ih. Nao tĕč bìa đỏ ñu lač, nao tĕč ñu dŏng mă jih wăt bìa đỏ. Lăn ih anăn jing pô mkăn sang mă. Dŏng ti ih răng kơ knŭk kna cộng sản Việt Nam. Leh